ঠিক আছে। সুধী নমস্কার। আজি আমি এরে বনমালাদির আশ্রমে আইছি। আমার প্রভাত শর্মা এগা, তারপরে আমার কৃষ্ণকুমার দা, তারপর রঞ্জিত দা, তানি ডাঙর এই যে সংস্থান আছে লক্ষ্মীনারায়ণ হরিবাসর বুলিয়া, ওই সংস্থা আছে। তাঙি প্রত্যেক বছর নোয়া নোয়া জাগাত গিয়া বনভোজন করতারাগা। এমতা তানু এত মাঝে সিদ্ধান্ত নিয়াছিগা যে আজ এমতা বনমালাদির আশ্রমে গিয়া আমার বনভোজন অন, আমার হরিবাসর উপলক্ষে এক বছর অন্তে তাঙি যে সমাধান আন দিতারা, পূর্ণ আনন্দ আন দিতারা, আহুতি আন দিতারা, এমতা এ তাইয়া করতারা। তো মোরে নিমন্ত্রণ আন দিলা রঞ্জিত দাই, আমি হত মাঝে জিয়ারগাতি যে সাধু আমার লগে আহিয়া আমার তোরে পানা বুল্লো। তো মি তাঙরে পেয়া হারুইছু, হারুইয়া তো এরে হাবির মুঙে তাঙরে যে হরিবাসরর যে উপলক্ষে প্রতি বছর সাদে সিদ্ধান্ত আন, মহৎ কাম আন করতারা, অন তুলিয়া ধরানির কাজে বুলি আমি হারুইলু যে মোকা আন তাঙি মোরে দিলা। ওহনে মি যেমন আরতাও, আরতাও তানুর সংস্থানর ধন্যবাদ। বার হাবি যেতা আছি এন আমাতা পালন করানি থক। আমি যেহাদে বনভোজন বলতে পিকনিক বুলিয়া অন্যান্য জাগাত অখাদ্য কুখাদ্য খেয়ারগা ওহান ঠিক নেই আমাতা। আমি এলে সনাতন ধর্মাবলম্বী, আমার শৌতারে আমি যে সংস্কার আন দিতা, আমারাংতো সংস্কার আন পিতাই হান নাই। আমি যদি পথ হান না দেখা দেরাং, তাহলে তাকে কি করে হারবি যাইতা? তা আজিকা ওহান আমি হাবিরাং তুলিয়া ধরতাঙাই, আপনার যেগোয়ে যেগোয়ে আসো, আসি পাথারকান্দি, শিলচর, বাংলাদেশ, গুয়াহাটি, কত কিছু করতারা, এন হাবিও করানি চেয়ে যে আমি ভগবত পথে আমার অগ্রসর অনা, আমার চরণ নয় সর্বদাই ভগবত পথে আগুইয়া নেনা, ওন আমার পরবর্তী জেনারেশন আমি দেখো জানা, এন হাবিরাং মোর হেইচা থাইল, এনে প্রার্থনা করুরি। তো এই আশ্রমান তুলিয়া ধরতো, আগে একমু তুলিয়া ধরছিল, আজি একমু তুলিয়া ধরতো, আমার অজিদা মোর লগে আছে, তা মোর সাহায্য করতোই। নমস্কার থাইল। অবশ্যই, অবশ্যই। আর ওয়ারিয়ান আনিছে কেন বনমালা দিদি আশ্রমর চেহারা আন ফুটিয়া উঠিতে বহুদিন আগে। বহুদিন হয়। ওহানরে হায়, হায়। আরাকো হুনানলে বনির কাজে বুলি। হায়, হায়। ব্রজরানীর যে কৃপা আন, দশপরাঙর অনুরোধ, এই আশা আন পূরণ করি দিক, আর হায়। হাবিয়া আহিক। হায়, ইমা রাধারানী দর্শন হায়, করিক, হায়। আনন্দ অবশ্যই পিতাঙাই, এবং আমি নিজে আনন্দ পিলাম। একদম, একদম। এবং কি দিয়া বললে, ওহানরে আরাকো মানুরাং আর তো বহু আগে স্থাপিত হয়েছে। হ্যাঁ। ওহানরতে আরাকো আল করে দেনার চেষ্টা করি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। ওহান সম্পর্কে মোর দিকে তুই আমার লক্ষ্মীনারায়ণ হরিবাসর পক্ষ থেকে তুমি আরাকো থাকাত জানাবি। হ্যাঁ। এই আরতাও ডাঙর হোক। হ্যাঁ। আমার জগতে হাত, আমার থাকে হাত মাঝে। তেই ব্রজরানী সত্যকার মাত্র জানতে ইন্টারন্যাশনাল মানু হবো। তেই সমতুল্য নেই আসিলা কোনোদিন আগে। এই রোজালু। হ্যাঁ। আজি তেই আমার লতা মঙ্গেশকর বুলুরাং, মোহাম্মদ রফি বুলু, ডাঙর ডাঙর গায়ক যেতা আছি, ওতার সমতুল্য, আমারাং সমতুল্য। না, না, সত্য কথা আমি জান। তোর সমতুল্য এই সমতুল্য আর তাক গুণ। সব রাধারানীর কৃপা দাদা। রাধারানীর মোরে কৃপা। বানা পারে বলে এতা জান উস্কোর ওরতা, দাদা। না, না। ঘটনা সত্য কথা, আমি একদম কোনো মিছা য়ারি নাবে। যেহান মাতুরি অন, কোনো রকম অমূলক নাবে। এবং এবাগাও তিনি মনের আশা আনছি। এর আশ্রমের পবিত্রতা আনলে আরাকো ফুটিয়া তুলি যেতে, কি দিয়া? যাতে আরাকো মানু আনতে মানু জিনিস আনতে পারে। কি এখন আর? যে আমার তাই গো, এগো, এগো, আনতে গিয়া শেষই আদিগুরু শ্রী গুণামতী সাধু বাবার সমাধিস্থল গো। তাপ্প তাপ্প কর। এগো সমাধিস্থল গো। এগো দে আয় দাদা। তাপ্প তাপ্প আয়। এগো ইতা মা থমকি দেবী সমাধিস্থল গো। মানবতা করতে সাধনা করলে পরে এসা জায়গা আজ যে বাস করতারা তা। হোবা অরতারা। হোবা অরতারা। বা তানুর স্থান অঞ্চল এই মানু বা খুব মানে পবিত্র স্থান আন বুলে নিংকরতারা কারণ তাঙি সাধক আসিলা বুলিয়া। সাধক আসিলা বুলিয়া। সাধনার শীর্ষ স্থানত পৌঁছে তাঙি গেলা থাংতে তানুরে আজিকা, এগোলদা শিব মন্দির গো, হরে, শ্রী হরি মন্দির। হরি মন্দির বলতে এত মাঝে শিবরে পূজা করে থাসি। এগো তুমি আবে দেখো রে, এত রাসলীলা রাসকুঞ্জ গো না বাগিছে পাগাও। রজিদা আয়। রাস দুহানোই অরগ। আয়। ওতগো আহান, এতগো আহান করতারা। অতি হরি উথানে। আমি এর মাঝে এলা আন দিদা, এলা আন দি, হ্যাঁ। দিক, দিক, দিক। কে এলান দিদা, মো দিদা? নিধুবনের মাধব। নিধুবনের মাধব, দিদা। নিধুবনের মাধব হন্তে, আপনি যা বললু হে। অ, তাহলে অহান দিলে তে, আতা কি হান দিদা নাইতা? আরাকান জন, আরাকান নিশি, নুয়া আন বাসা। রাসেতেই বলো। রাসেতেই দিতাম, কুঞ্জ বন, কুঞ্জ বন। কুঞ্জ বনে আজি থাম্পাল সাতসে। ও। সারা হানি লিখে হারি বতা। মি, দাদা আগে তুই মি পিদে। না, তুমি নরিম তিমে দে, মি তোর সাহায্য করে, মি সারে নারর সুর হন বার মনে হানি কম মানতে। কুঞ্জ বনে আজি ধামপাল সাত হসে, রাঙি রাঙি নিলুয়া ফুলে, কুঞ্জ গঙালো সে কুঞ্জ বনে। আজি থাম্পাল সাতসে রাঙি রাঙি নিলুয়া ফুলে কুঞ্জ গঙালসে কুঞ্জ বনে ভ্রমরা আসাং পাতমালে শূন্যলতায় বেড়াছে। আসাং পাতমালে শূন্যলতায় বেড়াছে। মাধব মাধবী রূপে। অনঙ্গ লাস ভালো। পাছে। মাধব মাধবী রূপে অনঙ্গ লাস পাছে। কুঞ্জ বনে আজি কুঞ্জ বনে থাম্পাল সাতসে রাঙি রাঙি নিলুয়া ফুলে কুঞ্জ গঙালসে কুঞ্জ জয় রাধারানী, জয় রাধারানী, জয় রাধারানী, জয়। এগো। হরি বল, হরি বল, হরি বল। এগা তুমি এর কি উপলক্ষে তুমি এত আহিছো আনো হ্যাঁ? হ্যাঁ, আমি তে বিশেষ করি আমার পেচারডহর গোবিন্দ মন্দির, আউরে যেগো, ওর তরফেত্ত আমি বনভোজন আহান করাত আহি। তানতে এবাগার এমন যুগ আহান পরো পড়ি যা, বনভোজন বুলতে পার্কে সার্কে খেইতারা। হাই, আমি তো আমি মানুরে নতুন দিশা আহান দেখাতে বুলিয়া যে বনভোজন প্রকৃত পার্কে খেইতারা আহান নাগই। ভগবান শ্রীকৃষ্ণ বনভোজন করিয়ে তা জঙ্গলে পুলিন বনে। হ্যাঁ, আর তা আমি ওহান আজ এমতা আবারও আগে যে আমি হাবি তীর্থত খেইলাঙ্গা। এমতা আবারও বনমালা ইচের, সোনামতি সাধুরে তীর্থ এতা হিত আমি হাই। বনভোজন করানির কাজে বুলি। এগা, এগা, থেনকিউ, থেনকিউ। আমার হাবিরে তি মাতলে, আর আমি মিও আজিকা নুয়া করে হারপিয়া মিও হারইলু। হ্যাঁ, যা, যা। হ্যাঁ, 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 নমস্কার, নমস্কার। এরে চেই, আমার দিদি আসিয়া আইসি, হৌপাতর আয়োজন করতারা, হৌপাত কুটতারা, হংকরতারা, মানে, কবিতান আছে, ব্যস্ত সবাই আজকে তারা ভোজের নিমন্ত্রণে। কেউ বা বসে হলদি বাটি, কেউ বা রাঁধে ভাত, কেউ বা বলে দুত্তুরি ছাই পুড়েও গেল হাত। উতাংকালে কবিতা আন তামকরলাম বনভোজনর, ওই কবিতা আন আজি নিংশিংয়া বললু, তা হাবি মোর মারুপ। এগোতে আমার বাংলাদেশর গো চিনো রাইতা। হ্যাঁ। ঘোড়ামারার সুবাসিনী, হ্যাঁ। আর চেয়ে রে চেয়ে। ওর আবার কৃষ্ণ মদার কইনাগো, সুবাসিনী। রঞ্জিতদার কইনাগো। প্রবাসিনী। আর প্রবাসিনী, প্রবাসিনী, হায়, হায়, হায়। ঘোড়ামারার, চিনতারা, চিনতারা, ঘোড়ামারার মানু দেখলে চিনতাইগো। ওরে আমার কৃষ্ণ মদার বৌদি সেই, রঞ্জিতদার বৌদি রে সেই। একদম বাংলা। এগো বাংলা চলবো। এরে আমার দিদি রে সেই। এগো বাংলা চলবো। আমার ময়না বিনি। তে এন্দে তে দিদি, তের কারণে মি ময়না বিনি বুলুরিগো। এই যে বানা পের হারনেইগো বুলিয়া। এই কম অরগো চিনরাং। আর জ্যোতির বনক জেঠি এগোতে। না, শচী রানীর বনক বুল। শচী রানীর বনক হায়া জেঠি এগোতে। এগোতে খানি চাকতান দিয়া হাবিরে। মোর বাংলাদেশের মানুর থাকাতান জানো। বাংলা বলি আসো তা বুলে আঙ্কো। বলি আসো, হাবিয়া। সেই মোর। মাতলাও বলি দিউলিয়া। মাতলা, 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 হাবিরে। ওসে আমার, ওরে, নিয়া আসি। সাদর দাঙ্গ আসি রে, এগো হাবিত্ত সিনে, বাবা রে। এগোতে মহামান্য আগো হে, বহুদিন পরে দেখা পাসু আনে। দিদি প্রণাম। এগো আমার কৃষ্ণ মর্দা। নমস্কার। আমি পেচারডহরত আহিতা আজি কমলপুরে রাধারানী মন্দিরে আশ্রমে আর পিকনিক আহান করি বুলিয়া। বনভোজনা। বনভোজনা। গেলগা মারি আমি ঊনকোটি গিয়াইলাঙগা। আচ্ছা, আচ্ছা। এমতাগা তা আইলাং। বছর বছর আমি মে বিভিন্ন জাগাত যারাঙা ইয়া। বিভিন্ন জাগাত দৌ আছি। দৌর থানে। স্থানে আমি এহান চিন্তাধারা করেছি। ইমাই যদি আমারে মানে নুয়ারাপাই নাইয়া যদি বলি হবা থারাং, হারৌ ইয়া থারাং, হ্যাঁ। অবশ্যই প্রতি বছর আমি আহানির চেষ্টা করতাঙাই। হায়, হায়। এবং নুয়া নুয়া জাগাত গিয়া নুয়া আমি জাগাত যানার চেষ্টা করতাঙাই। এবং ইদানিং পেচারডহরে তিরুপতি মন্দির আগো মার্চের মধ্যে শিলান্যাস করতাই। গত পৌরুকা আইছিলা আমার তাঙর ট্রাস্টের যে তিরুপতি মন্দিরের হেড এগো, গৌরী শঙ্কর, তাঙি আইয়া আলোচনা করিয়া মিটিং কিতা করলাং। জানার মতো, দেখার মতো, মানে হাবিয়ে ওগো চেইলেগা, হায়। মনহান বুজতই, হায়, হায়। পেচারডহরে, জলাই বাজারর ঠিক মনুহান লালুয়া পিছে হওয়া, হায়, হায়। তার ঠিকানাগো। হায়। প্রতিদিন আড়াই তিন হাজার মানু বিকালেই তারা, হায়। ডেইলি। তে, আপনা আছিও যদি না গিয়া থাইলে, গিয়া চেইগা, আমার ত্রিপুরা রাজ্যে এসারে কোনো মন্দির নেই। এগো ত্রিপুরা রাজ্যে সবচেয়ে ডাঙর মন্দিরগো, দেখার মতো মন্দির। কিসার জাগাত করলাই? এরা কৈলাশহর, পেচারডহর। হ্যাঁ। গাং, গাঁওসভা বিলাসপুর, বিলাসপুর। গাংহান পেচারডহর। পেচারডহর, হ্যাঁ। ঠিক ওই পেচারডহরে গেলেগা যে কোনো পরিচালক আনতে আমার মণিপুরীয়ে করতারাতা গা। না, পরিচালনাহান বিয়তা আমার মণিপুরীয়ে না, না জানি কারণে বাঙালির সাইডে গিয়া পড়িলগা, বাঙালিয়ে পরিচালনা করতাই। যদিও এবার শিলান্যাস করলাং, মন্দির করলাং, মূর্তিগো আইয়া বহিতইগা, মার্চের মধ্যে ওপেনিং ইতই। পূজারি হিসাবে কুঙ্গ থাইতাই ওর, আমার পূজারি হিসাবে সম্ভবত আহান এবাকা মাতে নারতৌ, কারণ ট্রাস্ট, তাঙি তাঙর সিস্টেম ইদি, কারণ তাঙিও কোটি কোটি টাকা খরচ করেছি। হায়, হায়। রূপা যাতে তাঙি তুলানির কাজে না। হায়, হায়। তো ব্যবসাহান না। ব্যবসাহান না। যার কারণে তবে আমার এলাকা আগত ইলতাংত আপনার সেটাও দায়িত্ব আছে, দাদা সে দায়িত্ব আছে। না, ওহানতে মন্দিরর মালিকগতে মি। ও, আচ্ছা, ধন্যবাদ। ওহানেই আসল পাওনাহান আমারতা। মি 2013, 14, 15 যেপা প্রধান আছিলু, বিলাসপুর গ্রাম পঞ্চায়েতে, তখন ডিএম অভিষেক চন্দ্র, তা মোর গাঁওসভা ভিজিট করানির পরে, মি তারে মন্দির আগো মাতিলুতা। তখন গিরকগো মোরে মন্দিরগো তার নেটটাত্ত দেখাইল, মন্দির যদি করানিয়া যাবার, এসার মন্দির আহক। মি তোর নাঙহান থুয়া দে, মিও ইয়াত অল্প দিন থাইতৌ। তোরতাও স্মৃতিহান থাক, হায়, হায়। তি মোরে বি দে। আচ্ছা। আমি 17 কানি বি, ওই মন্দিরর ট্রাস্টর নাঙে আমি, তিরুপতি মন্দিরর নাঙে আমি মুক্ত হস্তে দান করলাং। ও, খুব তাতো আমার মণিপুরী, শুনিয়া পেলইলাম। আমার গাঙহার ঠিক মিডিলে অনার কথা আছিল, আমার মণিপুরী দুগো তিনগো আনে বি না দিয়া। বা যদিও বাঙালির সাইডে গেলগা, আমার গাঙে আছে, পেচারডহরে আছে। বিভিন্ন জায়গাত্ত বিভিন্ন মানু আইতারা, আপনার আছে ওখানে। দাদার অবদান অনেক। হায়, ওগো কারিগরগো মি। আচ্ছা, উফ, দাদা, হুনইলা না। মানে, দিদিও বুঝিল। বুঝিল। এই মন্দিরর কারিগরগো মি। গেলেগা যেগোরে আংকরলে মাততাই, এটা কৃষ্ণ কুমারের অবদান, উনি যেগুলো মাততাই। হায়, হায়। ও সংস্কার তো ইয়া বলগা। ও আচ্ছা, এবার ওর মূর্তিগো প্রতিষ্ঠিত নাইছে? না, মূর্তিগো মারছে, হয়তো মেইন মূর্তিগো মানে চানার মতো সিস্টেম, আর মন্দির তিনগো হঙকরেছি। তিনগির মধ্যে, মন্দিরতার মধ্যে উপরে বাইরেদে বিভিন্ন দৌ। আসল মন্দিরে কোন দৌগ প্রতিষ্ঠিত ইসে? ওর যে নিয়োগ, মন্দির দৌগ যে দেবতাগো, কোন সরস্বতী থাইতই, মেইন মন্দির থাইতই সরস্বতী। ও, এগো তাহলে তো দুর্গা। ও। তো আরাকা কি বললা তা? মেইন আরাধ্য দেবতাগো সরস্বতী। হ্যাঁ, মেইন সরস্বতী। তাহলে আপনার সারদা মন্দির নাঙান কেন দেছো? ওর দৌগ নাঙান? না, এপাগাও। সারদা মন্দির। না, এপাগাও যদিও নামকরণ মন্দিরর নামকরণ নাইছে। নামকরণ নাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মেইন মন্দিরগর মূর্তিগো থাইতই তা সরস্বতী। সরস্বতী, ও, ও, ও। তিয়ানোর মাতারাং আমি কিয়ান বুললে, ডাঙর পূজিত দৌগ। অন্যান্য মানে আনুষঙ্গিক থাইতই, দৌ থাইতই। অন্ধ্রপ্রদেশে যে তিরুপতি মন্দিরগো আছে, তাঙি দ্বিতীয় মন্দিরগো, এগো দ্বিতীয় মন্দির। অগো প্রধান, এগো শাখাগো বুলানিলা। শাখাগো, শাখা। শাখাগো বুলানিলা। আরতাও এবং কলেজ আগো তাঙি স্কুল আগো চালু করতাই। আচ্ছা, আচ্ছা। ইংলিশ মিডিয়ামের, তাঙি তাঙর মাধ্যমিক স্তর একদম কলেজ স্তর পর্যন্ত উফ, ওহান করতাই। ইউনিয়নে করলা। আরতাও বিভিন্ন জিনিস হঙকরতাই, হবে শুরু হইছে। তাই আপনা আছি যেগো যে আরতাইয়া শুনলেও হায়, হায়, হায়। গিয়া, মু গিয়া পরিদর্শনহান করিগা। হায়, হায়। পরিদর্শনহান করলে মনহান বুঝতই ত্রিপুরা রাজ্যে এসারে মন্দির নাইছে। ও, ও, ঠিক আছে, ঠিক আছে, দাদা, শুনিয়া। নমস্কার, নমস্কার। হ্যালো। এরে, আমার দাদা, হ্যাঁ। নমস্কার দাদা। এরে, দাদা, আকচুটি কথা, আকচুটি মাত। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। সুন্দর, নমস্কার। এরে, আজকা আমার এরে বনমালা আশ্রমে, রাজা সদু আশ্রম, অর্থাৎ এই আমার এ প্রতিষ্ঠানে সুদূর পেচারডহরেত্ত তৌরি এই এত বনভোজন আহান। লক্ষ্মীনারায়ণ হরিবাসর পক্ষেত্ত আসবে। লক্ষ্মীনারায়ণ হরিবাসর ইয়ার উপলক্ষে তৌরি আজি বনভোজন আহান আশ্রমে আহিতা। আমি আমার আশ্রমর শিষ্য সামন্ত যেতা আছি, তার পক্ষত্ত তৌরি মি শিষ্য আগো হিসাবে আশ্রমে হাবিরে দায়িত্বে। ধন্যবাদ জানুরি, হায়, হায়। এবং এসারে অনুষ্ঠান বনভোজন, হায়, হায়। প্রত্যেক জায়গাত্ত আহিয়া যাতে এরে তীর্থস্থানে, পবিত্র স্থানে। আমি দেহরাং বনভোজন মানে, এই পিকনিক মানে, অর্থাৎ বিভিন্ন জঙ্গলাকীর্ণ বা ইয়ের জায়গার মধ্যে ও লিচু বাগানে লিচু কুরাং কুরাং বাগান তারা বা অন্য অনেক ঘুরে ঘুরে জায়গা। যিতারা। কিন্তু তাঙি এমন জায়গাহান বাছিয়া আইছি, এই পবিত্র স্থানে, যার জন্য আশ্রমর পক্ষত্ত মি অনেক অনেক ধন্যবাদ। এরে যে নেতৃত্ব দিয়া আইছে আমার দাদা নাহানি পারো না। কৃষ্ণ দা। কৃষ্ণ কুমার তা আগের এক্স প্রধান, মি চিনুরি, এখন তা অনেক সমাজসেবীগো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। তার নেতৃত্বে, আমার এই গাঁওর নেতৃত্বে যে বনভোজন পার্টিহান এহেত আহিয়া, এই আশ্রম এহেত মাঝে যে হারৌপা করিয়া যে অনুষ্ঠানহান করেতারা আশ্রমর পক্ষত্ত মি হাজারো ধন্যবাদ। এবং আগামী দিনে আশ্রম এহেত মাঝে প্রায় ভোগ দিতারাগা, হায়। যেতা যার কামনা বাসনা অনেক থার, ওতা আহিয়া এর মাঝে তাঙর ভোগ দিলা করি অনেকটা পূর্ণ অর এবং হাবিও বাহাবা দিতারা আশ্রমে এবং আরতাও ঙালক আশ্রমে এবং 3 দিন ব্যাপী যে উৎসব অনুষ্ঠান অর কার্তিক মাসে পূর্ণিমা তিথিতে অহনরে আরতাও উজ্জ্বল হোক, ডাঙর হোক বুলিয়া, ওই তিথিয়ত রাস রাখোয়াল অর এবং হাজার হাজার মানুহ এহাত খেইতারা, অহন যাতে আরতাও শ্রীবৃদ্ধি হোক, অহন কামনা করে এসারে বনভোজন আরতাও আহাকা, এহান রাধারানীরাং নিংকরিয়া মরিয়া। ও, এ আমার রঞ্জিতদারে হচ্ছে আজিকা তা মনে নিমন্ত্রণ দিয়া আনিছে আগো। ওরে গাড়িয়া বেনা না না এটা। গাড়িয়া বেনা না তুলিস না। হ্যালো। তোর গাড়িয়া বেনা না দা। না বাজিলে তুলুম, দৌ তুলুম বুলি। সাধু সাবধান। পূর্বে ইন্দ্রপ্রস্থে আসিল বিদুর। তারপরে উনি আগে উঠুন। বৈষ্ণব সভা আর গোড়ানি গেছে হপন লক্ষ্মী দেখিয়া। চল পুরা আমি খানা গেছে মাছ। বিদুরের গাছ দুয়ারি গাছ পড়ে। প্রভু মাত লক্ষ্মী মা। ভক্ত বিদুর পড়িছে যাগা বলল। মা লক্ষ্মী যাগা বুঝি আছে বলে বাহিনী। যা সেবা করলা। সময় কাটিয়া। অর্জুন যাও যদিও বাথরুমে। ভালো। দেখে ভীমে মাতে, দাদা বাং করলে তো। জগতে অর্জুন মানি মাথা দিব। তাবি আহিলে বাদ নাই বাংলা থাইব। অন হইয়া। লক্ষ্মী নাই নাকি? ভিন্ন বেবি বেদুরে। ওই যে, ভালো আর তো মাতলে তা। মাতলে।